ቤተ ክርስቲያን ወላድ ተፈወሰት እምነ ጽኑዕ ሕማማ። መፈውሰ ደዌ ሳዊሮስ አኮኑ በኪነ ጥበቡ ሐከማ። ኤልያስ አብ ዘምስካይ ሀገረ ቴስብያ ዘቆመ። ኤልያስ አብ ዘምስካይ ሀገረ ቴስብያ ዘቆመ። በብዝኀ ጸሎቱ ሰማየ ኑፋቄ ዘኢይትለጐም ለጐመ። በብዝኀ ጸሎቱ ሰማየ ኑፋቄ ዘኢይትለጐም ለጐመ። ኢይረክባ ፍጹመ ገዳምነ ጽልመተ ማኒ ዘነድየ። ኢይረክባ ፍጹመ ገዳምነ ጽልመተ ማኒ ዘነድየ። እስመ በላዕሌሃ አቀመ ኢያሱ ምስጢረ ቅኔ ፀሐየ። አትለውም እንዴ? እስመ በላዕሌሃ አቀመ ኢያሱ ምስጢረ ቅኔ ፀሐየ። ምስካየ ኅዙናን ሕፃን እመ ጥሕረ አርዌ ንስጥሮስ ላዕሌሃ፣ ይፈርሀት ምንተ አኮኑ ሀሎ ጊዮርጊስ ምስሌሃ። አምላኪየ፣ አምላኪየ፣ እገይስ ኀቤከ። ሆዳሙን ፋሽስት የማይለየው ትካዜ ባለበት ጠዋትና ማታ ሁልጊዜ ሁልጊዜ አቃጠለችው ድንገት ጸሎተ ቅዱሳን አዚ በሊ ማሊኩ። ሐዋርያቲሃ ለሳሌም ጳጳሳቲሃ ለነነዌ በስሞሙ ወበትእምርቶሙ ያጠፍኡ ደዌ፣ በስመ ናዝራዊ ተሰምዩ አኮኑ ወተደለው ናዝራዊ። እግዚኦ ሚ በዝኁ እለ ይሣቅዩኒ፣ ብዙኃን ቆሙ ላዕለ። ለኃይለ ሥላሴ ዳዊት ሰደዶ መንግሥተ እምክረ ሀገር ዘጕሕልያ እምደብር ለደብር አቤሴሎም ኢጣልያ፣ እስመ እከዮ ሐለየ ወእኩየ ሰምዐ እንዘ ዘይሬእያ ርእያ። ተኀፋሪተ ነግድ ምስካይ ትትዌከፍ ሰብአ እንግዳ ቅድስት ኢትዮጵያ። ተኀፋሪተ ነግድ ምስካይ ትትዌከፍ ሰብአ እንግዳ ቅድስት ኢትዮጵያ። እንዘኒ ታቀርብ ሲሳየ ወዘአንጾኪያ አኮኑ ታነብብ ወተአምር ካዕበ መጽሐፈ ሐዲስ ኬንያ በልዋ። አኮኑ ታነብብ ወተአምር ካዕበ መጽሐፈ ሐዲስ ኬንያ። ስለ እመቤታችን ቤዛዊተ ዓለምነት አንድ ቅኔ ብዬ እጨርሳለሁ። እግዚአብሔር ነግሠ ስብሐቲሁ ለብሰ፣ እግዚአብሔር ነግሠ ስብሐቲሁ ለብሰ፣ ልዑላነ ሥልጣን ከዋክብት፣ ልዑላነ ሥልጣን ከዋክብት፣ ወሀለዉ ተሳሌም ሰብእ ዘዘቀራንዮ ገዳም ቀዊሞሙ አስተሐዘንዋ ለድንግል እም፣ ቀዊሞሙ አስተሐዘንዋ ለድንግል እም ዘእምቃለ መንክር ትሰመይ ቤዛዊተ ኩሉ ዓለም፣ ዘእምቃለ መንክር ትሰመይ ቤዛዊተ ኩሉ ዓለም። እስመ ወልደ ይእቲ ሞተ በእንተ ሰላም እምዘነሥኦ ጸናዒ ሕማም። ነአምን ልበ።